Wanje, muluya wanje, wosi uba nuli, bola Nyasaye nomulayi khuhele litukhu lindi, khwakani khandi khuborane likhuba lia Nyasaye, shichira likhuba lia Nyasaye nalio bumenyo, likhuba lia Nyasaye nali liba mwoyo. Lira lianje nangwangwa Reverend Alister Birembwa, ndula mulibukana lia APEC. Libukana lia APEC full ni Apostolic Pentecostal Evangelism Church. Libukana lienero headquarter tsieru tsili Makanda, mushibala shia Itirichi, inyuma wi Kaimosi, imisheni ya ba Friends. Na inze mwene ndilwatsanga Kawangware. Mwami ni mulayi khuhele buyangu, khuborane niwe khandi likhuba ili. Ndenya khusoma likhuba lia Nyasaye khurula mushitabu shia Ezra 3, ndanze lubaso lwa 10, ndasoma khuburambi ndukhe lubaso lwa 12 noho 11. Khuli Mwami akhunyalitsira asomanga. Lwa bumbashi bene abo baranga khubikha musinji kwi litembeli lia Mwami Nyasaye, basalisi nibifwali tsikanzu tsiabo, basinjila nibakumile bisiliba biabo. Bandu bulwibulu lwa Levi, nibali bulwibulu lwa Asafu, basinjilaho namanyanga kabo. Bitsominya Mwami Nyasaye khulondekhana khu mibalo ku Mwami Daudi yali niyahana mumatukhu keke kayamihanga. Bimba tsinyimbo tsikhukalukhitsira Nyasaye luyali, nibitsominya, khandi nibasanditsa Mwami Nyasaye, nibabola, Mwami Nyasaye nomulayi, wayanza Israeli mihika ni mihika. Tsominya, bola, Mwami Nyasaye nomulayi, wayanza Israeli mihika ni mihika. Sha mundu wosi yalanjilila ikulu muno, niyitsominya Mwami Nyasaye, shichira bali nibaranji khumbakha buhia musinji kwi litembeli lia Mwami Nyasaye. Nyasaye akase mang'ana. Nyasaye Tata Mutakatifu wa mihika ni mihika, ndenya khukalukhitsila luyali, ndenya khukhwitsominya likali muno nono, shichira Mwami Nyasaye khwenya khumbakha musinji muhia. Khubola Mwami Yesu ukhuhe bunyali bukhumbakha musinji uku, musinji kuli kwa kilikali, khutukha khumenya khumusinji uku, shichira manya likali wumbakha khumusinji kumbakha khulwanda, khali imbutsa niba nisukuma shikulanyalikha, nabutsa nikhumbakha khumuyeshe, imbutsa lwikhuba kulakhuba shibi. Ibe uli Yehova Nyasaye khukhonye, khwenya khurera ling'ana lilinjila mumioyo cheru, khube bakhunyala khuhulila khumbakha musinji kwa kilikali. Musinji kwa kilikali khumanya ni Yesu Kristo. Uherwe luyali shichila uli mutakatifu. Muhulitsi wosi wali, Mwami Yesu, yumbakha khumakata, yayumbakha khumuyeshe, yayumbakha khubisala, ulakalukhanya, atukha khumanya musinji ni mulala kumala khubikhwa kulangwa Yesu Kristo. Yumbakha khumusinji yuku, atukha khurwekhitsa liba lie, lilimenya lie mushibala muno, mumirembe, na mubunyali, na mumukasu. Yitsominye Yehova Nyasaye nabola toto, Yehova Nyasaye nomulayi wa inyanza. Asante shichira yaka, bulali bwa Yesu Kristo mwayi weru. Amen. Ndenya khumoloma likhuba ndina, Yesu ni musinji kubunyali. Yesu ni musinji kwa bunyali. Nishili khumoloma likhuba lienero, ndenya khutasa shitabu shindi shia Ezra mwenoyo 4, lubaso lwa 11. Shikhuranga, soma Ezra khabaka 10 mpaka 12. Shakhabili soma Ezra khane, lubaso lwa 11 mpaka ndukha 14. Yesu abola ndi, ama ivanjeli ibola ndi, yako nako makhuba kahandikwa mubarwa yeneyo, khutsi barumishi bobo, yani khutsi barumikhi bobo, bakhumenyanga khulubeka lwimbo wumuchera kwa Efurati, khuhandikilanga khu Mwami Aratashasita. Khuhandikila Mwami, khwenyanga yivi Mwami, umanye ndi Vayahudi vitsa hanu khurula mu tsisomo tsiotsio tsindi, vamali khwitsa khumenya mu Yerusalemu, khandi vumbakhanga vuhia litaala likali litamanu khandi lia mahingani lienelo. Varanji khukalukhitsira khumbakha masisi. Varanji khukalukhitsira khumbakha masisi, khandi valamala vuwangu yuvu. Ivi Mwami, niva litaala likali khuli yili liliumbakhwa vuhia, masisi kalio kawi khumbakhwa, vandu valiitsa khulekha khurunga vushuru. Khandi livikhilo liolio li inzu yu vwami lilacheha. Vandu valalekha khumbakha vushuru, na lisisi, liva liolio noho livikhilo liolio liu vwami lilacheha. Lwa khuli vandu vovo vamihanga, shikhwenyanga khulole nikakholekhanga khandi tawe. Khandi khuvolelanga ndina, uhane lilaka liu khumuhinzili, khuvola ndina, lisisi yelo likhumbakhwa khandi tawe. Mwami akaswe mang'oto. Ndenya khumoloma likhuva khwali mboli khula mulukhuranga ndina, Yesu nu musinji ku vunyali. Khwaliho ni inyanga vandu va Israeli vamenya ni tabu, shichira lukaka lwa Yeriko lwali lwarulwa, lwavukulanga nelo lwamihanga litaala lia Yerusalemi. Na Yerusalemu newe litembeli lia Nyasaye liali. Litaala mwenomo, litembeli lia Nyasaye liamenya mwenomo. Akanyolekha ndina lukaka lwene, lwi itauni yene ya Yeriko yosi, lwamala khurulwa na vatsuku. Sasa vandu vamenya mulitaala yili vali nu vulitoho vunyikhi, vali ni ishida inyikhi, shichira vanavukha, lukaka luvula lukhuvashinga. Lukaka ni shindu shikhonyanga noho masisi. Vali liumbakho ndi lisisi likali muno nono, lakini lisisi liali liarulwa na vatsuku vinjilila vandu va Yerusalemi, anoho Vaisraeli, noho khuvalanje Vayahudi. Na lukaka lushinga mundu khurula khu vindu vinyikhi. Lukaka lunyala khushinga khurula khu vatsuku, vavule khwinjira khutukha khwive. Lukaka lunyala khushinga miruku chocho, mutsuku avule khwiva. Lukaka lushinganga maisha koko, mundu avule khukara muhatari. Lukaka lushinganga miandu chocho, mundu shanyala khwitsa yiva. Lukaka lushinganga imbutsa, lwivetsa nihutsanga, shinyala khuhutsa hango, shinga khuli hango khali ni lukaka tawe. Lukaka lushinganga khali tsinyama tsiumbulimo shinyala khwinjira tsiatukha mulitaala liolio tsiononya vindu viovio tawe. Lukaka lushinganga vindu viosi vinyala khwivwa lwa vandu vachendanga tawe. Navutsa kanyolekha lukaka yulu lumali khurulwa. Lwa lukaka yulu lwamala khurulwa, litaala lia Yerusalemi lianavukha, lirikala liere, lirikala lia sasu, lirikala livula li mundu anyala khwinjira khurula mu tsimbeka tsiosi. Lwa liali liakharikala liere, kanyolekha ndina, vindu via vana va Israeli vimali khutiva, vimali khukhonekha, shichira vandu vinjira mbutsa vavukula, khali vatsukukha nukoni uvula mirembe, vanyala khwinjira vakhwire khali mu tsindolo, uvula khuli unyala khuvaya khali shindu, shichira litaala linavukha vandu vinjirira tsa avundu hosi. Khali tsisimbwa tsiumbulimo tsinjirira tsa avundu hosi, tsinyala khuvukula khali tsinyanye khali vikhulia, tsinyanye khali tsingokho, tsinyanye khali makondi. Shichira khali ving'ang'a, mahaling'ang'a kumubulimo kanyala khwinjira vutsa hango, konone vindu khuli kayanzi, khali miruku, khali virakwa. Vandu vivi vinjiraho tsa khuli vayanzi. Lwa Vaisraeli vahenza ndionio, vamala vahenza nivavola, "Hapana, khutukha khutse khulumbakha lukaka, khumbakhe lukaka, ili kwamba lukaka lwene lwalumbakhwa, lisisi niliakhumbakhwa, khuve khwakhitera khurula khu vandu mushivala na khurula khu vindu vinjirira khurula ilwanyi." Lira li Yesu liherwe luyali. Lwa bali nibabumbakha lukaka lwenolo, nibaranji khumbakha lukaka, bandu bilitala lia Babeli shibayanza khulola mang'ana kenako tawe. Bama batsia bahandika tsibarwa, bimiriri khurula mumikoa chosi, bimiriri khurula mumatala kosi, kakhutsia khunyala khubola mu tsisublocation tsiosi tsimenyanga mu county yeneyo, bahandika tsibarwa, shichira shibayanza khulola Bisraeli nibumbakha khandi lukaka lwabo tawe. Nibabola, "Sasa Mwami Artashata, khukhubolera ndina, nundi ni Baisraeli benya khumbakha lukaka buhya. Na nikaba balumbakha lukaka yulu," bahira bitina, nibabola, "Nikaba bandu abalumbakha lukaka yulu, ndenya khubola iwe mwami, libikhiro liolio shililaba ni shindu tawe. Shichira lwa bamala khumbakha lukaka, balibikha mu lukaka lutinyu, na ubula khuli unyala khubatukhira khubarunjitsa ikodi. Na ibe uma unyole khuba musololo tawe. Unyola khuba musololo kwosi mba, na nubula khunyola musololo kwosi, bandu abakhabanga khwakulula bwami bwobwo, shichira uma ube ni shindu mba." Haleluya! Uma ube ni shindu tawe. Bienebio biali likhabi tsa li bitina biokhukhaba khwenya ndina bandu yaba babule khumbakha lukaka. Lakini Baisraeli batsachirira khumbakha lukaka lwabo, nibatsachirira khumbakha lukaka, nibatukha abundu lukaka nilwakhawa, babukula bisiriba nibakhuba, babukula tsimbumi bakhuba, nibabola, "Haleluya! Yesu ni Mwami mulahi, wayanza Israeli. Nyasaye ni Mwami mulahi, wayanza Israeli." Shichira balola lukaka nilumbakhe, luhwere. Luswahili lubolanga, "Walifurahi na kusema, 'Hakika Bwana, tazama, Mungu wetu ni mwenye fadhili, fadhili zake zakaa milele.'" Bayanza khubola buyanzi bwebwe, bulahi bwa Nyasaye, nobwimihika ni mihika, shichira bandu bateri khubule khumbakha lukaka banyalitse tawe. Bandu bateri tsipolo tsirumanwe khubule khumbakha lukaka banyalitse tawe. Nundi khumali khumala khumbakha lukaka, bitsominya nibachinga makhono kabo ikulu. Bana ba Levi nibakhuba bisiriba, bana ba Asafu nibakhuba manyanga, nibayanzirira munonono, ni manyanga kakhubwa, shibala shitsula musiki, bandu nibayanza nibasieba, shibala nishihuka, bandu bayanzi babolanga, "Kweli buyanzi bwa Nyasaye nobwa mihika ni mihika, fadhili za Mungu ni za milele." Lira lia Yesu liherwe luyali. Nindio uli muluya wanje, makhuba kenako nindio kali mulimenya lia mundu, makhuba ka mumubiri nindio kamenyanga. Nanze nja khubolere sasa, nindio khandi kali mulimenya lia mundu kiroho. Mulimenya lia mundu khwenya khumenya maisha kabunyasaye. Khwenyekha khumenya maisha kabunyasaye, shichira nukhali na Nyasaye, ibe ubula lukaka. Ibanjeli imbola ndina mushitabu shia Efeso 2, lubaso lwa 20, ibola ndina, khutse khumbakhanga khumusinji kwa mitume na manabii, maprofeti na mitume, mitume na bechi bali na Kristo Yesu, nibalola ka Yesu yayinzira. Baprofeti niyabo bali imberi, banga Elijah, banga Jeremiah, banga Isaya, banga Danieli. Baprofeta mang'ana nibabola mundu ayitsa khwibulwa. Isaya naprofeta mang'ana, nabola, "Khutsa khunyola mwana muyayi, na bwami bwosi butsa khuba mumabeka keke. Naye alalangwa lira lielie, Papa wemihika ni mihika, mushauri wi mihika ni mihika, mwami wi mihika ni mihika." Na mundu mwene oyo atsa khwibulwa mu bandu ba Israeli. Neneka khutse khumbakhakhu, bumbakha khulwanda nibabola khutsa khumbakha, nalwo khutsitsa khumbakha, khutsa khumbakha khu musinji kwa mitume na manabii, khutsa khumbakha khu musinji kwa barumwa nende baprofeti, shichira baprofeti balaka litsa lia Kristo Yesu, na barumwa bitsa bahinzira na Yesu. Lwa bamala khwinzira Yesu, nibatambula Yesu naye Nyasaye, nibamanya Yesu naye lukaka lukali. Nibarula awenawo, murumwa mulala nalangwa Paulo, natsia nahandika mang'ana mushitabu shia Bakorintho wukhuranga, muliango kwa 3, lubaso lwa 10, nabola, munye muli khandi kholi mumbakho kwa Nyasaye, na inze khuli mumbakhi uli mulunji, mali khubikha musinji. Lwamali khubikha musinji, mundu undi atsa khumbakha khumusinji yuku, na musinji kundi kulikhuho tawe, nukukhali kwinze mali khumbakha, na musinji kwenuku kulangwa Kristo Yesu. Na mundu ahenze khuli yumbakha khumusinji kwenuku, naba niyumbakhakhu bunyasi, ikasi yeye ilatiba. Lakini naba niyumbakha khwenukhu ifedha ni dhahabu, ikasi yeye ilakora. Naba tsa niyumbakha ifedha, ikasi ya mundu uyu, mwisho kwekwe ilachelitswa, kho lwichelitswangwa nu muliro, na lwichelitswangwa kho nu muliro, ifedha, muliro nakwo kusafishanga ifedha, muliro nakwo kwokitsanga ifedha, muliro nakwokitsanga ifedha, buchafu burulamu, irikala indahi yinyala khutukhira khunyolekha khu bukuli, bukuli buli mulahi. Yuyo akhuboolanga Paulo, akhuboola amali khubikha musinji, na musinji kwenuku ni Yesu Kristo. Musinji kundi kuliho kunyala khubikhwa kukhali Yesu tawe. Kwenuku ne musinji, na musinji kwa Yesu aboola bulahi, musinji kwa mitume na manabii, nokhwikanira nukhubatiswa mulira lia Yesu Kristo, na khunyola tsingulu tsia Roho Mtakatifu. Kwenoko ne musinji, nuwikanire, ubatiswe mulira lia Yesu Kristo, unyole tsingulu tsia Roho Mtakatifu, ibe umali khumbakha musinji. Musinji kwenuku, khali imbutsa nirumulakhu, shiranyala tawe. Akhuboola amali khumbakha musinji, ne kwa Bisiraeli bumbakha, bamala khumbakha musinji, bamali khumbakha musinji, bakhumbakha musinji kwabo, bamali khumbakha lisisi, bitina biamala biarulira mu bandu bamenya mu tsimbeka tsienetso, nibalera bitina khu mwami, mwami wabo, mwami wishibala, khuyaka ndenya khuboola mwami Shetani. Shetani sasa naye mwami wishibala, shichira ibanjeli ikhuboola ndionyo, mwami wishibala shinu ni Shetani Lucifer, mutsuku mutamanu. Mwene oyo naye mwami wishibala. Khundenya khuboolere, nuwenya khumbakha musinji kwa Kristo mumaisha koko, ndenya khuboolere khandi bishibala basinjiranga. Bandu babula khumbakha musinji, basinjilanga, na khandi baranga khushitaka. Lwe wenya khabiritsa Kristo, lwe wenya khumbakha musinji, musinji mulayi kulangwa Yesu Kristo, na khandi bishibala, anoho bitsihiri, anoho bitsimbia tsiotsio, noho bulubamba lwolwo, noho bihiri yoyo, noho binzu yoyo, basinjilanga khandi, shichira shibumbakha khumusinji kulangwa Yesu tawe. Shibumbakha khumusinji kulangwa Kristo tawe. Misinji chabo chali misinji chishibala, misinji chabo chali misinji cha malwa nukhuyenga malwa, misinji chabo chali chikhuhira bakhali nukhuhalikha, misinji chabo chali chubulwani mubana na bamwabo, misinji chabo chali misinji chubutakha nubumanani, misinji chabo chali misinji chishiheri, chabula khumanya Yehova Nyasaye. Haleluya! Ndenya khubola ndina muluya wanje, bela si miroho chienecho chili mubwerefu, chimenyanga mumberesia, chimenyanga mubwerefu, chifunganga bwerefu, lisala liolio libule khutukha wa Nyasaye, chihira tsibarwa, chitsia khureba bunyali, chireba bunyali khu tata wabo. Tata wabo alangwa Ibilisi, chichitsa chireba bunyali, lwachinyola iwe umbakhanga, wenya khumbakha khu lwanda lulangwa Yesu Kristo. Iwe wenya khukalukhana, unyole Yesu Kristo, chichitsanga bandu bakhikanira, batsitsa imberi wa Shetani bamureba, "Henzi mulole koi, mundu uyu amusala, mundu uyu amulioto, yenya khumbakha bwami bundi, naba niyumbakha bwami bundi, bwami bweru bulatiba, bwami bweru, bwami bwa malwa, bulatiba hango hanu, khutse khwayenga malwa." Shichira ndenya khubola muluya wanje, inyanga nuba ochitanga, nutamana nukwa khumuhanda, urunga ikodi khu mwami wa malwa, mwami wihiri yenyu, mundu wa khale wamenya muhiri yenyu, mundu wali wobochita wamenya munyenjero, ahuliranga bulayi, shichira bwami bwebwe bwa malwa alola butsachirira. Lwa yakwitsa khumuhanda niyibirwa tsisendi, khandi niwe okwitsa khumuhanda nuwibirwa tsisendi, ahulira bwami bwebwe nububirukhanga. Mundu wali mutakha wihiri yenyu, lwalola iwe nuli mutakha, nutsia khaba ikasi, unyola ikasi mba, nutsia mutauni, yeyetsia mutauni mba, khandi akwananga, abola loli koi, mwana uyu arulanga muhiri, yenya khumbakha bukristayo, arulanga muhiri, yenya khumbakha lukaka lundi, barumana tsibarwa mutsingome tsiabo khubola, loli munonono koi, mukhale, mushinge tsinjira. Akhanyola ikasi mba, mushinge tsinjira, akhatsia yanyola butachiri mba, shichira khutse khutachirikha mba, shichira alolanga bwami bwabo bubutakha, butsitsa bucheha. Oh, haleluya. Ndenya khubole mundu wakhibula, mundu mwene oyo lwalolanga mukhana muhiri mwenomo, muhiri yenyu, yibule mba, labda ni Mutirichi, labda ni Mwisukha, labda ni Mulokoli, labda ni Marama, labda ni Muwanga, labda ni Mutsotso, labda ni tsihiri tsieru tsiamenya Mutirichi mumuluya yomo, labda ni Mbukusu. Lwalola abakhana munzu mwabo nibakhibulanga, nibakhatsia tsikhali, miroho chienecho chiyanzanga, chibola ndio, bwami bweru bubirukhanga, bwami bweru butsitsachiranga, bwami bweru burunjirwangwa. Haleluya! Ndenya khubola muluya wanje, bandu benabo lwa balola nuranga khurulamu, nuwikanira, nurula mulubamba, nuwikanira, nurula mubandu babula khwibula, nuwikanira, nurula mubakhali babula khutsia lukhali, nuwikanira, nurula mubandu bali batakha, baleka munonono, barumana tsibarwa tsikhubola shingi munonono, yumbakha lukaka, naba niyumbakha, khutse bwami bweru bulatiba, naba niyumbakha khutse mihinzi cheru chitibanga. Haleluya! Ndenya khuboole ndi muluya wanje, iwe yumbakha lukaka, ikanire bunonono, shichira khutse khumbakhanga khumusinji kwa mitume na manabii, na musinji kwa mitume na manabii ni likanira, khubatiswa mumatsi manyikhi mulira lia Yesu Kristo, nokhunyola tsingulu tsia Roho Mutakatifu. Lumali khunyola bienebo, umbakhe khumusinji, musinji kukhatingisikanga, ulitsomnya nukhubola, "O toto, Nyasaye numulayi, ndarula mubandu batakha, nundi namira mutoka, ndarula mubandu batakha, nundi ndakula mulimi, ndarula mubutakha, nundi ndasinjira, ndarula mumundu ukhibulanga, ndi nabana." Haleluya! Lira lia Yesu litsomywe. Yumbakha musinji kulangwa Yesu, khali nibabarumana, iwe yumbakha musinji, ibe ikanire, rula mihinzi chulubamba, iwe ikanire, rula mihinzi chihiri, ibe ikanire, rula mubutakha bwa bambotswa benyu. Iwe ikanire, rula mumushere uyu, mushere wabula khwibula, aruma mibi, aruma kweri tsibarwa, nabola, "Henze litsi, mukhana oyo akhibula mba." Lakini iwe isungusule, iwe ibungulule, rula mumakhuwa kabo, nokhubola miamba chenyu, inze ndulimu. Kanyaka tsingaka tsiabo, ure hasi, kanyaka misinji chabo, ure hasi, umbakhe musinji kulangwa Yesu Kristo. Nuumbakha Yesu, iwe khali nuli mwere, lakini umbakha Yesu, Yesu ala khukalukhira, Yesu alakhulolekhera, Yesu alakhumbakha, Yesu alakhusinjilitsa. Khali batsuku nibitsa, binjila mulitala mba, balanyola Yesu niyumbakha. Khali batamanu nibitsa, bakhunyola Yesu niyumbakha. Ulimba lwimbo lwitsingulu, nubola, balanyola Roho wikhale. Khali balevi nibitsa, balanyola Roho niyikhale. Khali batamanu nibitsa, balanyola Roho niyikhale. Walinda shilibwa. Khali bacheri nibitsa, bucheri bwishibala shinu, balanyola Roho wikhale. Yalinda litala. Khali babihiritsi nibitsa, balanyola Roho wikhale. Walinda muchitsi, shichira wayumbakha khumwamba usiyotingisika. Haleluya! Mwamba kwenuku kulangwa Yesu Kristo, kulangwa Yesu Kristo. Nuumbakha khuye, nuumbakha Yesu mulimenya liolio, khali tsimbutsa nitsitsa, tsinyalitsa lukaka lwolo mba, khali butamanu nubwitsa, bunyalitsa lukaka lwolo mba. Toto manyi likali batereranga, babola, "Henze litsi, mwana oyo akhumbakha mba." Babola, "Henze litsi, mwana oyo akhanyola shindu mba." Naba niyumbakha, khutse lubamba lweru, khulaba nukhuhwere, naba niyikanira, khutse musambo kweru, wina wanachinje? Naba niyikanira, khutse mihinzi cheru, wina wanakhukholere? Shichira barumanya khu Mwami, nibabola bandu aba nibumbakha, khutse khunyola ikoti mba. Nandenya khubole, iwe ukhalekha mihinzi chishibala charulitsa ikoti mwiwe, iwe ukhalekha butakha bushibala shenyu warulitsa ikoti mwiwe, rula mukoti yeneyo. Yesu abolanga, "Hambi khwinze, munye mwabohwa bure, na inze khandi namuhonya bure. Inze mali khurunga oyo wosi witsa mwinze, inze mali khurunga na masayi kanje, inze mali khurunga tsimbi tsietsie." Ye amali khurunjira, munye bosi hambi mulahonyinywa bure, mwabohwa bure, mulahonywa bure. Mwabohwa buchira shibune, mulahonywa na masayi ka Kristo. Abula ikoti yokhurungitsa, na uli mboholole, akhuhetsa buboholole. Iwe bukula Yesu, wiyumbakhe mu Yesu, ulasinjira. Yumbakha lukaka lulangwa Yesu. Yumbakha musinji kulangwa Yesu. Yumbakha khumusinji kulangwa Yesu Kristo. Kubulaho musinji kundi. Ukhumbakha khubakanga mba, kwenoko ni musinji, musinji kumbakhe khumuyeshe. Ukhumbakha mu tsinyasi mba, tsinyasi tsilinda mundu mba. Ukhumbakha mu bakora mba, bukora bulinda mundu mba. Ukhumbakha mu bwibi mba, nuli mwibi, ulatiba nu bwibi. Ukhumbakha mu likwana mba, nuli mukwani, ulakhutsira mu likwana. Yumbakha mu Yesu, musinji kwa toto, musinji kwa kirikali, kulangwa Kristo, naye ne Roho wa kirikali. Nuumbakhe muye, khali bucheri bundi nubwitsa, bunyola Roho wa Nyasaye niyikhale, nakhulindi, nakhusitsahe, bindu biobio bilasinjira, lubamba lwolwo lulasinjira, bana bobo balakasitswa. Yumbakha mu Yesu, musinji kwa kirikali. Asante, ukasitswe. Mwalitse tsimoni, khusale na iwe. Yehova Tata Mutakatifu, Mulonji wu likulu ni liloba, ling'ana ili ndakhalilera imbeli wabahulilitsi. Mwami Yesu, khumanya likali matayi kaliho khurula mu tsimbia ni tsimbamba tsia khwabilukhiramu, kwamba khubule khukalukhana, kwamba khubule khusinjira. Bakhurulitsa ikoti kwa lazima, nabutsa khutsia khwambakhane khurula mu koti khulasimishwa, khulipa butakha khu butakha, khulipa bwibi khu bwibi, khulipa mayenga khu mayenga, kukhutsia mu basali, khukalukhane. Khwenya khumbakha lukaka lulala, lulangwa Kristo Yesu, lukaka lu bunyali. Khwenya khumbakha mu Yesu, khutukha khukalukhana, bana bibule, bandu banyole milimi, bandu bayire mitoka, bandu bakule mashamba, bandu bumbakhe tsinzu tsia machina, bamenye. Mulira lia Yesu, Yesu khunyalitsire khukhola yeka kakhubula khunyala. Mwami Yesu khunyalitsire mbulali bwa Yesu Kristo, nali Nyasaye weru. Amen. Asante, ukasitswe.